Ya kene diambu. Eh? Vumu kinene. Eki akwe. Oh. Ongo yangalala kwaku vumu kinene. E mambu makiese momo vumu kinene. Ha? Ange bala tanga do boko. Kuma vumu kivangini, mwe muswa yangalala ve. Toma kwandi kamona. Oh, bosi kadi. Oh. Imono mbo vanga. Munasa mwana okolele. Ovo kavangidi ongo mwana mwana. O mwana ozemo. Ozemo. Kiese kamona. E same, e same, momoko ina, ona mone. Kange same. Mbo. Nzolele mbote kupwa ndembo, kana bata kuputeni. E Nzau Evua. Toma sala kamba za kutusumbidi kwa mala. Ake rodi kale. Mbo ngine rodi bukute. Dia kadi ko damo tembe. Ngandi kadi ndami mpila mu mpila. Bo tu ma bini. Na ngano rodi damo makende mambote. Me diambote kwani ondolokele. Makende mwene tusumbidi mu. Eh? Mbo. Nusala kiambote. Eh. Kinusumbidi bolacha ko. Ah, kinusumbidi bolacha ko. Wau, kinusumbidi bolacha ko, e bolacha veyi. Ah, una mone. Depois situvutuka o mbazi. Oh, e kuma de kana kumunu inanga. Oh, kitimbwini ko, ngedi. Kitimbwini madala, kwanga, ndugu, zinatu kilimalua. Eh? Olua ka kwenza we. Te, kuna mbanza kuna ngadi zivutukidi kezi. E tadi ne, eh? E tadi e Nzau e. Não, essa coisa é bom para mim. É bom para ti. Eu sei.